Silakan Bang Parnan lagunya. Langsung lah. Ya, langsung. Ya. Saban hari ku tulak bagawi, mancari nafkah anak bini. Aku batulak tumatan pagi, takadang buliknya malam hari. Kadang rajaki mahinggapi, kada jarang aku bulik rugi, namun aku basabar hati menjalani kehidupan ini. Lanjutkan, Bang. Mana musiknya? Bila aku menyanyi kadada musiknya. Kayak apa sambungannya? Sambungannya. Oke. Seiring wan kemajuan zaman, janganlah pilih-pilih gawian. Jangan pula ada rasa supan, bacari wan manakun gawian, cari nang halal wan babarkah, jangan nang mudah wan susah. Ingat pulang ulun. Kayak apa tuh, ingatakan dulu sedikit. Nyaka aja diubuliki musiknya pun seorang juga. Eh, cari daun babarkah. Iya, jangan nang haram walaupun Jangan nang haram walaupun mudah. Iya, artinya cari nang halal, tak asal babarkah ya, Wak. Jangan mencari nang haram, nang walaupun nang nyaman aja gawiannya. Nah, ya tuh bagus lagunya ngini. Ayo lanjut, lanjut. Cari, coba. Ya, silakan. Cari yang halal dan berberkah, jangan nang haram walaupun mudah. Apalagi ini sambungannya nih bisa lupa lah. Kadang-kadang lagu ciptaan sendiri pun bisa kada ingat ya kalau. Nah, artinya nang ngaran kita tuh manusia biasa, taluput dari kesalahan wan kehilapan, ya kalau, Bang, leh. Lawas kada menyanyikan. Lawas banar kebanyakan nih. Kalau kada tuh berapa abad tuh kada menyanyikan. Padahal lagu Bang Parnan ini bungas banar lagunya, mantap banar, katuju aku dengarkan nih. Raja, maknanya tuh dalam. Sampai ke dalam salawar tuh ketahuan. Iya lah. Oh, Bang, ini ada Ada apa? Teman-teman ini. Ya. Katanya mau melanjutkan perjalanan ini. Oh, jadi mau berangkat? Iya. Oh, jadi kada bamalam kah? Kada bamalam, eh? Soalnya ini ada yang udah janji sama pacarnya kali itu. Oh, iya, yang betul. Sopir-sopirnya itu. Supirnya. Oh, masya Allah. Oke, jadi kita pesan-pesan dulu. Terima kasih semuanya yang telah bergabung. Semoga bisa me-like, mengkomen, dan men-share, dan juga men-subscribe. Ya, jangan lupa dibagikan di sana juga Facebooknya Aam Danau itu di kolom pencarian. Nanti kalau kami siaran ya, jadi di sana ada Facebooknya Aam Danau. Jadi Official. Cari di kolom pencarian di sana di Facebook ya. Jadi di sini juga YouTube-nya channel Aam Danau. Jadi malam hari ini kita di YouTube. Kalau biasanya kita, apa, live atau juga siaran langsung di Facebook. Jadi malam hari ini di YouTube ya, khusus bersama Bang Parnan, ini suatu kehormatan luar biasa di YouTube langsung. Nah, jadi di Facebook artinya kalau yang di Facebook kita di lain waktu nanti. Jadi Bang Parnan kita senggol nanti, tolong diikuti nanti, carilah di kolom pencarian. Insya Allah. Ada Aam Danau di sana di kolom pencarian di Facebook halamannya ya. Insya Allah. Oke, makasih dulu. Oke, akhirnya diucapkan dulu, Bang. Ya, terakhir kami kata-kata. Mau mengucapkan ya semua penonton ya. Ya. Sekali lagi, jangan lupa subscribe, like, and share-nya. Ya, betul. Ya, betul. Dan sekarang ini kami mau pamit ke Kota Muara Teweh, Barito Utara. Ya, tolong doa ya, tolong doa. Tolong doakan ya. Ya. Semoga selamat sampai tujuan. Luar biasa. Dan akhir kata, ulun ucapkan assalamualaikum Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam badangsanakan. Cung tak cung, cung tak cung tak cung. Wow, wow. Dadah.